Im ding deih lo. Gen ding. Pulak ding. Khauh tak a, Kha Siangtho a vui ci ni maw, tua i biak buai kha ci kha, ki-om thei lo ve maw, kikhauh lua Kha a vang e maw, Pasian vang e maw. Tua nasia tak a hi dan a, ong nung e maw, ong nung in a tua le i biak buai phawk in a tua le nung in a tang e, en maw, en maw, tang e ci. Tua pen maw, ken mun khat ah e maw, mual dan le hi. Hi dan a ding e, ding hi dan a tang e, en maw ci tua pen, i ngal maw hi dan a en, i biak buai hi dan a, hi dan a ngal e de maw, hi dan a en tua pen, aksi bekbek om e ci dan a, i biak buai ding hi dan a, hi dan a, tua a ma ci dan dan e maw. Tua dan a en a, Pasian in ong khansa sak e maw, ei pen, mun khat ah om in e maw tua pen. Hi dan a, en maw tang e ci, en e maw. Tua pan a aksi bekbek, aksi bekbek a ci ciang, tua a aksi te maw. Vantung e maw, vantung gam a nopna e maw, tua ang khansa sak e maw. Tua dan, tua dan maw, a thak a e maw, tua dan ang khansa sak e. Tua i kipuk ma bel, keu ngen thei keng. Koi ci dan. Kingah nawn lo ve maw. Kama kha in a kha tawh hong pei ngiat. Hong pei, hong pei mang e. Style luai ve ni kipei dan maw. Tu ngai dan a pai, tangtak pai lele. Tua khit tak teh i lu dam, dam kituah pai lili ai. Dam pai lo. I lu kituah in cia khit tak ciang a. I lu hi dan a kituah maw. I kituah khit tak teh tawm tawm a ngiam suk suk, ngiam suk suk, ngiam suk suk. Hi dan a i cih kimkiam tak teh tai, cia, cia, tai. Style luai e. Video bang zaih leng na sia lo di. Tua hi kha nasepnate maw, hi thei leh video bang zaih leng hoih. Ka kisik tampi tak om. Tu sa kha nasepnate video ka zaih khak lo. Na kisik lo hi veng tu. Tun zaih in a, Facebook bang a pawlkhat ka zaih mante pen ka khak pen. Mi na lawng hi ve. Zaih tak luai maw hi pen. Mi na lawng ong hopih ve amah. Thangna ngah lua ing ci maw. A ken lam nang sa ai kha kha ngei ngei Pasian nasepna khat a ci. Min thangna thak suak amah. Kha Siangtho na lawng hi va tua et ciang a vang a khauh dan maw. A yang bel tawh khat bel ka kipat cil lam Pasian hong zaihsak lo. Zaih nai kei in ci. Tun pen zaih ta in hong ci mawk e. Tua ciang kei hong zaih kai ve. Zaih ta in ci. Tua pen hi dan a om tawntung lo hi ci. Tua ciang hi pen ka nasepna ciaptehna le mite in a na kalsuanna a manna na gengen uh pen min hong um lo de ciang lettui a lak un ci mawk e maw. Tua ciang lettui hong laksak ta. Kipat cil lam bang zaihsak kei. Tu lam ciang zaihsak pat. Hong phal lo e ka kipat cil lam bang kei bang. Hong zaihsak lo, min hong zaih kei le bel ken zaih nuam lo cih dan. Tun pen Pasian in zaih ta o cih dan. Khumpiuh ciat i ngah ciang bek kizaih thei e. Tua lo khong kizaih thei lo. Tuam pi ngah hi i kha nasepna nangawn maw. Kha Siangtho pen hong khumpiuh ciang bek kizaih thei. Amah Kha Siangtho i nasepna. Kha Siangtho i mun hi maw kaih ciang. Khumpiuh lo khong a i va zaih hang maw. A kilau ve, kithei ve. Hong phal lo a zaih le kithei. Ai, ai, hih keuh ci lian. Tucing na ngah gen si no le. Na ngah pen. Pork chop ci leng. Pork chop ina. Thal lo pen pork ina. A hak zong hi lo. Hi ba hi om ina. Tua le i tung teng a maw. Thakhat a hong tang tem pa me tan ci tang tang. Tua khit ciang den ciang a. Aksi ma i tung teng. Te dai i zang. Aksi dong dong. Topa'n tua a hoihna musak. Hih a tang pen maw. Hih bangci hih tua pen. Hih a vak pen Pasian in ci maw. Tuan hong lian sang pulak. Tang ci tang a tang hi. Tang tem tang. Ong suak dan dan a kei zong ong ngen pai maw. Pulak mang pai. Hih tung ten pen. Tang zai ni zai ni. Tua teng na sa ai ta. Tua na ci vantung gam na dan na ci ngai ni dan na tua. Sa lan la la. Isa ka he. Ei teng pen a hampha mahmah. Vantung gam a Zion la a kisate e. Ei teng tua a aw yaw hi. Ka ci mul tho ve maw. Den ha Kha Siangtho ki buat ci ci lang nang ci ci lang maw. A tua i man ciang ai. Hi dan a lam deu deu ci lang maw. I din to ma ai no ka mi mang hi ma. Tua pen vantung mite maw ong lampih e. Tua pen mu lian e. Om si zai ve, vantung mite nak tam hi ve. Om si zai. Lam khawm e maw. Tua pen nuam luai e. Tua ciang a i biak buai kituk in a nu kang in i biak buai hi dan a kiki leuleu e maw. Tua pen hi dan a bang hi dan a bang khai pi in a tua. A tua bek ka lam hi, tua pen kilam bek, i bek wa lam hi na lam e, wa tua pen vantung mite na, bek ong lam hi, wa tua pen ong sa. Tua i lam ding pen hi pak kei leng pen i hun sau lo ding ci, i zo thei lo ding ci. Hi mengmeng ding suak a ciak ki-om ci. Nuam taktak sang wa dang thei keng in. No ngiat in. Kei bang kong in na kham ngiau ngau. Nuam sa ngiau ngau ding. Nuam mai a dang thei kham. Kisuakta in a nuam. Tua hi tak ciang a nuam le a suakta bek hi lo. Ong musak ngiat e.